Bueno. Ex hermanos, hermanas, muy buenas tardes ayon komasanil, ex konob' ab'xalwom. B'ay chex ilchaji, b'ay e lugar, o b'ay e yatut, o b'ay e tienda, b'ay e txon, b'ay ex ek'oq, ma yul a ch'en carro. Ex hermanos, muy buenas tardes ayex e masanil. B'ay icham winaq, b'ay ixnam ix, b'ay ach'ej, b'ay q'opoj. Ex konob', yuj wal Dios, skawil e k'ul yin sb'i cham Koyajawil b'ay satkan. Yuj wal Dios b'ay Komam Dios, ta ex ti' ex ek' ok yin tzalojk'ulalil b'ay e yatut, b'ay kajan ex. Man k'apax wojtaqoq xin, ta b'ay tu' ay sya'ilal, kusk'ulal, b'ilk'ulal, problema yin e q'inal, yin e majan kawil, ex hermanos. A Dios Komam ay ek' jetoq, k'am on ek' kotx'oqlil, a kolo ok jetoq, yuj wal Dios xin. Skawil e k'ul e masanil, ex hermanos, b'ay junjun lugares, b'ay aldeas, cantones. Sb'i Komam Dios, ex wet chekb'ejal, masanil eb' wet consejoal, k'al wet ministroal, predicadores, masanil ex chekb'ej Dios, k'al e ministerio de alabanzas, b'ay ay ek'oq, b'ay junjun lugar, junjun aldeas, anima ex yin jichk'ulal. También k'apaxoq b'ay ex najat konob', Estados Unidos, ex wuxhtaq, ex wanab'. B'ay chex ilchajoq, b'ay junjun konob', junjun naciones, sparte de Florida, o sparte de Los Ángeles. B'aytal ay junjun municipios, junjun lugar, estados b'ay ex ek'oq. Skawil e k'ul e masanil sb'i Komam Dios. Ta ex ti' watx' e k'ul, ta ex yin tzalojk'ulalil, gracias b'ay Komam Dios, ex hermanos, ex wanab'. Ay ex ek' b'ay jun najat konob', b'ay jun najat lugar. Man k'apax wojtaqoq ta ex, ya' ex ay, ay e b'ilk'ulal, ay e problema yin e majan q'inal, e majan kawil, man wojtaqoq. Ex hermanos, axa tinani', a sq'anej Komam Dios hoq aq'on skawil kok'ul. A wal kab' Komam ko Diosal hoq q'anjab' ayon tinani', jun ab'xalwoq komasanil. Yel, a jun wuxhtaq, ma jun an wejaq hoq q'anjab' ti', a toni Komam max sik'on kanoq. Xhi cham Komam hin, axka wal tol ayin hoq hin q'anjab' el yin xaq e ti' e kay, xhi cham Komam. Yuj tu xin, ex hermanos, k'am junoqxa modo chex yun wa'an kan animar, b'ay yet hoq sq'anej Dios Komam, aton hoqon kuyonoq, aton hoq alon junoq watx' nab'alej ayon, aton hoqon ek'on yin stojolal b'aytal ay jun b'e lanan kosayon ek' yetoq b'ay satkan tu', b'ay jun lugar max yaltekan cham kowatx' Kolomal Jesucristo. Pero jojtaq heyetoq tinani', yatut Dios Komam, ay wal b'ay k'amxa chon ab'xalwi, ta wal puch listo on, ta wal ay kokamul yin Dios ti', chi jaq' leer ko Biblia b'ay kona, ta wal k'amaq, ijan xtoj k'ayk'ulal juj. Ijan xal owal, ijan xal problema chi uj b'ay ti' na. Tzet yuj? K'amxa chon ab'xalwi, k'amxa sq'anej Dios ok b'ay ti' jatut. Tx'an ko Biblia, tx'an b'aytal ayok tx'an. Ex hermano, ijan chon pax wanaj yin ko jichk'ulal. Pero axa nani gracias b'ay Komam Dios, ma b'ay ch'en Radio Estéreo María, ch'iyon apnoq jun watx' q'anej ti' b'ay ayach ek'oq, b'aytal ayach yin a mulnajil, b'ay atut, b'ay a radios. Gracias b'ay skolwal Komam Dios, b'ay jun bendición txajeb'il ti'. K'am junoqxa modo. Maj on apnoq b'ay e yatut, maj on apnoq b'ay ex ek'oq, pero jun q'anej Dios ti' apnoq xol kaq'e' b'ay e pixan, b'ay e nab'al. Yuj wal Dios xin, ex hermanos, ex wanab'. Axka jun wuxhtaq ti' lanan skay ek'oq yin ko iglesia de marcha, yet jun sk'ualal ti', día miércoles. Ex wanab', hermanos, ilab'i jojtaq, axka xyal hermano Juan May, Juan Pedro, porque jojtaq yin ko programas max k'expaji, ay eb' max el kanoq, ok pax kan ayon ti'. Porque x'el kan 6 mes yet eb' ministros, ok pax kan jun ko 6 mes ti', ta kaytu' ko kawil yuj Komam Dios. E yojtaq junjun k'u, tx'oqtx'oq k'al servicios. Yet a las 8 de la mañana ay jun prédica, y pax tinani' yet chuman k'u ti' la, 12 para la 1, lajwoq iglesia de marcha, q'anej Komam Dios. Hermanos, ayok yin xolilal, tzet yuj xjaq yin xolilal? Jochej wal k'am chon pax wanajoq, jochej wal k'am chon telk'otoq yin ko jichk'ulal yetoq sq'anej Komam Dios. Yuj tu xin xan ayin ti' hin jay okoq, wal ton hin b'ab'el k'u tinani' hin jay okoq b'ay yul radio, ex hermanos, ex wanab'. Ilab' xin, yus b'ejal ti' skawil e k'ul sb'i Komam Dios. Ex hermanos, jantaq on b'ay on ek'oq, on chekb'ej yin Komam Dios. Komasanil yuninal ko Diosalil b'ay satkan, tzalajoq oneq, a ok e radios. Jun wuxhtaq, jun anuej, hoq ilon aj sq'anej cham komam b'ay koxol ti'. Ta repente b'ay tu' nachaj kan el wetoq. Ma b'ay tu' ka ch'anchaj kanoq, yaxb'oq aj jichk'ulal ti', ti' xhi sq'anej Dios b'ay hoqon kuywoq heyetoq sb'ejal ti', yuj tu xin, b'ay konab'al, b'ay kopixan, ay okoneq chotanoq, ay okoneq wonanoq. Talaj ayex wal lanan he lowi. Gracias a Dios b'ay komam, ay bendición, k'am ex ya' taq'inti'al wajil. Gracias b'ay Dios, ma ayex tol mayal ex lowi, ayex manto ex lowoq. Ex hermanos, wanab', aneq wal ok ch'en he radio yet watx'. Ayin ti' yet chi wal ok radio tu', tx'oqxa swatx'il chi yaxb'aj kopixan konab'al. Ay kotaq'inti'al chi al ok vaso jajuk'e', chi sikb'ej yin kopixan, kay wal tu' yuj sq'anej Dios, chi yek'b'ej Dios. Predicadores, sq'anej komam Dios chab'ej yul radio. Yuj tu xin, chex wa' invitar yet kaytu' watx' hoq q'an skolwal Dios jetoq, ex hermanos, ex wanab'. Chi xhi jun chekb'anil yuj skuy cham komam axka ti': Primero es amar a Dios sobre todas las cosas. Yuj tu xin, hoq jawtej ko Diosalil komam, jib'an txajeb'al, yib'an kopixan konab'al, janimil ti', ex wuxhtaq, ex wanab'. Yet kaytu' watx', axka jun wuxhtaq ti', hoq q'anjab'oq b'ay yul teatro ti', b'ay a tienda ti', b'ay a txon ti', b'ay a ch'ek'oq, ma ay ch'en a radio b'ay lanan a mulnaji, b'aytal lanan a ab'xel tinani'. Listo chut a pixan a nab'al xin, yet watx' hoqon txajloq b'ay Dios. Hoq q'an skolwal Dios jetoq yet watx' nachaj el juj komasanil. Yuj tu xin ay max alkala: Señor mío y Dios mío. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Mamin, hach ko Dios, hach komam. Muy buenas tardes ayach mam. Ayach ol ek' b'ay a watx'ilal, b'ay satkan, b'ay a trono mam. Buenas tardes ayach mam, hach ko kolmaj Jesucristo. Espíritu Santo, los santos, los ángeles. Ilab'il mam, yuj wal Dios ayach, ilab'il lanan jayoq Dios. B'ay yetoq ex wetb'i mam, ay jun cabina ti' Padre Dios, ma jun wuxhtaq, jun a k'ajol, locutor ay b'ay ti' radio ti' mam. Yin wal ab'i mam, ay jun a mulnajil ti' mam. Yuj wal Dios, ilab'i jun sk'ualal ti' mam. Ilab'i yetoq wal a q'anej b'ay heb' wuxhtaq, b'ay heb' wanab'. Pero yuj wal Dios mam, max el yin a k'ul a jun hin kawil ti', jun yalan chuman k'u ti' mam, lanan jay okoq b'ay a sataq yin a mulnajil ti' mam. Gracias b'ay a watx'k'ulal. Mamin, ta ayin ti' taq'b'il jun a mulnajil ti' wuj, pero ta ayin to sat ti' tx'at mam, maj mi wal hin jay okoq, pero yuj wal Dios b'ay a watx'k'ulal ti', b'ay a txajeb'al ti' mam. Gracias ayach Padre Dios, tal hin jayoq mam, yetoq ex wetb'i, ay skab'il ch'en radio ti' mam, Estéreo María de Padre. Gracias ayach Dios mío. Ilab' Dios, a nani xin mam chin q'an a kolwal mamin, yet hoq wilon aj a q'anej ti' b'ay xol heb' wuxhtaq, b'ay xol heb' wanab', b'ay yul ko lugar, b'ay yul ko konob', k'al b'ay najat konob' mamin, Estados Unidos, jantaq xa konob' mam, ay eltoq yib'an lugar ti' Dios, yaq'on luchar sq'inal, svida, b'ay aytoq najat konob' mam. Hoq yab' heb' mamin, pero yetoq a kolwal Dios heb' hach wetoq mam. Yetoq yipal Espíritu Santo b'ay satkan Padre Dios Jesús, kolwaj a mam ek' wetoq mam, yet hoq wilon a q'anej ti', wal axka ochwan mamin, manaq axka wochwan ayin anima ti' mam, k'amaq, hach ko yajawil b'ay satkan. Yet hoq wilon aj a q'anej ti' b'ay a konob' ti', b'ay xol heb' mam, ab'xalwoq heb'. K'apax yetoq hin pojol ayin mamin, olokin a majan heb' mam. K'amaq, a konob' chi kus kan a sk'ul mamin, k'amaq, tol hoq yi' kan sfuerza, yaxb'oq kan oq yespíritu heb' yuj a q'anejal ti' mam. Gracias Señor Jesús. Heb' wuxhtaq, heb' wanab' mam, b'ay yatut, b'ay kajan heb', maj nachaj wilon ayin ti' mam. Teqan ay heb' lanan skus tinani', teqan ay heb' lanan yoq' tinani', teqan ay heb' ayto sat ti' tx'at mam. Lanan yil yaw, k'am chi ilchaj yanil, chi q'aq'wi, chi oq'i, chi kusi. Mamin, majon apnoq mam. Padre, Señor Jesús, b'ay yulaq ko aldea mam, k'al b'ay yul ko konob', k'al b'ay mamin, capital de Guatemala, Padre Dios, jantaq xa b'ay syalal mam, k'al b'ay sparte Estados Unidos. Ay wal mak chi oq' nani mam, yuj smam, yuj stxutx, yuj skamichal. Ay heb' unin mam, max kam smam, stxutx, k'otan kan nani, ay lanan yuq'inal skus kanoq, lanan yoq' ok, k'am slob'ej, k'am yuk'a' mam, jantaq xa b'ilk'ulal Padre Señor Jesús. Yul hospital mamin, ay heb' lanan yoq' tinani', k'am chi ilchaj yanil. Ay heb' mamin chi k'upchajtoq mam, kax man pax yaniloq mam, nab'a k'al, lanan yilon heb' syelal. Mamin, atoq a watx'k'ulal yib'an heb', i'aj wan heb' mamin, kolwajan yetoq heb' mam, axka wal xolonal sik'on aj wan ayon ti', b'ay xol masanil b'ilk'ulal, kay k'ab' chut a konob' mam, yel mam, yet ay ko syelal tu', yet ek'al on to mam, ijan xa chi xatoq yin k'eb'k'ulal Padre, pero kolwajan Dios b'ay yetoq heb' mam, hach ko Dios, hach ko yajaw Jesús, ilb'il xin Padre Señor, b'ay k'apax mam man asan yuj ilya' tu', ya k'apax ay heb' yuj problemas, yuj b'ilk'ulal, yuj vicio mam, xiwil xa tzet clase ilya' mam, chon on yaq' konob' Padre, pero kolwajan Dios, aq' yanil mamin, ay wal b'ay chi jay ok pojlejb'ahil, ay wal b'ay chi jay ok maq'lejb'ahil, xiwil xa sk'exanil mam, b'ay yul te' na tu', b'aytal k'am paz, b'aytal k'am jun tzalojk'ulal tu', wal axka ochwan mamin, ko kajay b'ay tu' xa lugar ti' b'ay on ti' Padre, yuj tu xin Dios mam, kolwajan xin mamin, oqb'il k'ab' yuj a q'anej ti' mam, hoq ajkan wan heb', hoq yi'on kan heb' sjichk'ulal. Yet hoqon b'ey yetoq heb' mam, hoq yul jun yalixh b'e, b'ay max yaltej kan ayon mam. Manaq k'ab' naq b'i miman b'e tol lanan koton mamin, k'amaq, a k'ab' b'ay jun yalixh b'e, jun altib'il uj mam, a lanan juqten heb' tinani', a Padre Jesús, yuj tu' xin mamin, okan b'ey jetoq mam, kolwajan mamin, yetoq a watx'k'ulal, a txajeb'al, a bendición mam. Yuj tu' xin mamin, yuj wal Dios tinani' Padre, hoq wilon aj a q'anej a ley ti' Dios, tz'ib' yej kay yul tx'an Biblia ti' mam, hoq wilon aj b'ay heb', seb'ach wetoq xin mam, tix k'apax hin pixan ti', tix k'apax hin nab'al ti', tix k'apax hin sat hin kaq'e' ti' mam, b'ay a sataq Padre, seb'ach yetoq a Santo Espíritu Señor, kay wal tu' xin mamin, yin heb' hin mam wal yal tu palabra Padre, kolwajan Dios, hin Dios Señor mío, y Dios míos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en principio, ahora, siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Ex hermanos, ex wanab', ilab' xin b'aytal hoqon, hoq wil aj sq'anej komam Dios b'ay konan koxol. Chin b'ay wal ay pax jun hermano tu', chin mak wal txel naq hermano, chin b'ay wal kan k'amaq. Hermanos, a jun comunidad San Pedro Apóstol b'ay yul Ixtiquix, aton hoq ilon aj sq'anej komam Dios b'ay koxol, ex wuxhtaq, ex wanab'i. Yuj tu' xin, ex hermanos, ex wanab', yin kojichk'ulal, seguramente ay mi b'ay man heyojtaqoq hin, ay k'ax b'ay man wojtaqoq hex. Pero yel konuq' ti' xjab'oni, ex hermano, wanab', jaqeq hepixan, henab'al yet kaytu' watx' xin, a sq'anej komam Dios hoq wil aj b'ay konan koxol yet kaytu' watx'. Ex hermanos, ilab'i, hoq wil aj sq'anej Dios b'ay kob'ab'el lectura yin koq'anjob'al, yin koti' axka ti' la, ay heb' icham winaq, ay heb' ixnamil ix, kaw wal man jojtaqoq kokuyoj, k'am kotx'al kokuyoj yetoq heb'. Yuj tu' xin, hoq wil ajoq axka ti', ex hermanos, ex wanab', yet kaytu' watx' hoq kan b'ay henab'al hepixan, a tzet hoq wil aj yul tx'an un ti', naej kuyej k'apaxoq ay. A yet hoq hin pojon ay tu', ay mi wal b'ay q'apnoq hin pojon ayoq, b'ay ma man elmoq hin pojon, pero a yet chi yal q'anej komam yul tx'an Biblia ti', mero wal t'inan jichan. Yuj tu' xin, ex hermanos, ex wanab', jaqeq henab'al hepixan, yin sb'i cham komam, k'al yin sb'i cham kokolomal Jesucristo, wil aj sq'anej cham axka la yin sb'ab'elal, yin kob'ab'el lectura b'ay Oseas, xhi axka la. A heb' konob' Israel ti' lajan wal heb' axka junoq mok'an uva, kaw wal ay sat, palta yel xak'al, kaw wal yel xa, axa k'al okoq. A yet watx' chi yun sat yawoj heb', a wal yet chi aj xak'al kan sb'eyumal, xiwil xa altar chi sjatnen aj heb'. Yel xak'al chi aj kan heb' sjatnen aj yalixh ch'en ch'en b'ay chi ok heb' yin ayilal. A heb' Israel ti' kab' pojan yeji syanimahil heb'. A tinani xin, hoq stojolnen wal el heb' syob'taqil tu'. Ayin wal kaw heDiosal hin, hoq wuchtoj ay masanil yaltar heb', k'al yuchon aj cham ch'en ch'en, ya yili yuj heb'. Yuj tu' hoq yal heb' konob' tu' axka ti': K'am junoq rey ilab' tol k'am yelapnoq Dios yul kosat, palta tzet wal chi ok jun rey tu' juj, xhi heb'. Hoq lajwoq ay stemplo heb', sdiosalil heb' tx'oq konob'al, aton b'ay juntzan tu' max ok heb' Israel yin yob'taqilal. A yib'an yaltar heb' tu', a tu' hoq ch'ib' aj te' sat k'ix, hoq yaq' te' sat. Hoq yalon heb' anima yuj switzal axka ti': Matawal chi sje' chon muqle kan yalan jun witz tu', xhi heb'. Hoq yalon k'apax heb' yuj tzalan: Matawal chi sje' chi tit weqnaj jun tzalan ti', tzalan tu' jib'an, xhi heb'. Max yalon koyajawil axka ti': A heb' konob' Israel ti' maj k'al ta' sb'eq heb' ya'on ok smul, a tax k'al yet max cha'on el yich b'ay Gabaa. A tu' max ay k'al ok heb' smulji, yuj tu' xan, yuj tu' xan hoq tzaqaytoq heb' yuj jun jan yob'taqwom ti' yuj owal b'ay Gabaa. A yet hoq tit wal yin hin k'ul, hoq wa'on ok syailal yin jun konob' ti', a yet hoq wa'on ok yailal tu' yuj jantaq syob'taqil heb', a nacionlaq hoq swaj sb'a yin heb'. A yet yalantoq lajan konob' Efraín axka no' wakax, mayal ayteq sti', yiqem xa k'al stek'wi trigo. A stel snuq' mayal watx' ok yili, maj wa'ok yugo yin, palta a tinani' hoq wa'ok yugo yin yet hoq mulnaj junelxa. A heb' aj Judá yetoq arado hoq mulnaj heb', axa pax junxa heb' yinatil Jacobo xin, a yetoq rastrillo hoq mulnaj heb'. Yuj tu' xan max wal k'apax yab' heb': A stojolal hoq hejatne' ayex ti', axa hin kamk'ulal hoq hecha' hepajtzilb'oq. Watx'nejeq heb'a, b'ejeq kan hepitalil, smojxa che ya'ok heb'a yul hin q'ab', masanta k'al yet hoq hin jay wa'on kolb'anilej heyib'an, axka wal nab', kin chi b'ay heb', xhi sq'anej Cham Komam. Chi jal watx' q'anej ayach Mamin. Hermanos, ex wanab', también k'apaxoq, ilab'i, hermanos, hoq jab' k'apax sq'anej Cham Komam b'ay Evangelio San Mateo. Lectura del Evangelio según San Mateo. Gloria a ti, Señor Jesús. Xhi axka ti', ex hermanos, ex wanab'. Yet tiempoal tu', xhi, max yawtenteq Jesús heb' 12 skuywom, max ya'on ok yiqb'ej heb' yin yi'on kan el espíritu yob' yin heb' anima. Max yaq'on k'apax kan yiqb'ej heb' yin yaq'on jay sk'ul heb' anima, yin tzan k'al tzet ilyail, ma yin k'al tzet syailal. Tixta k'al yok sb'i heb' 12 ti': Simón, aton chi allay ok Pedroal, yetoq jun yuxhtaq chi yiq Andrés, Jacobo, yetoq k'apax jun yuxhtaq chi yiq Juan. A heb' kawan tzonan ti' sk'ajol Zebedeo heb'. Ay jun chi yiq Felipe, ay jun chi yiq Bartolomé, ay jun chi yiq k'apax Tomás, ay jun chi yiq Mateo, aton jun teqom el tojolob'al b'ay Roma. Ay junxa chi yiq Jacobo, sk'ajol Alfeo, ay jun chi yiq Tadeo, ay junxa chi yiq Simón, ayok yetoq heb' cananistas yet yalantoq. Ay jun chi yiq Judas Iscariote, aton max a'on ok Jesús yul sq'ab' kamich. Max cheqonteq heb' 12 ti' yuj Jesús, palta yet k'amto chi toj heb', max yalon jun cheqb'anil ti' b'ay heb' axka ti': Manchaq hex ek' b'ay juntzan lugar b'ay kajan heb' man Israeloq, tam wal b'ay juntzanxa heb' konob' yul yet Samaria. Asan b'ay heb' k'aynaqtoq xol heb' jet Israelal chex ek'i, yujtol axka tu', axka wal junoq kalnel chi k'ay ek'oq, kaytu' yeji heb'. Chi ek' heyalon eloq tol a Cham ko Yajawil satkan toxa hoq txekloj eloq yin syiqb'ej o ma tol toxa jay ok cham. Hermanos, hex wanab'. En aquel tiempo Jesús llamó a 12 discípulos y le dio autoridad para expulsar a los espíritus impuros y para curar toda clase de enfermedad y dolencias. Estos son los nombres de los 12 apóstoles. Primero Simón, llamó también Pedro, y su hermano Andrés, Santiago y su hermano Juan, hijo de Zebedeos, Felipe y Bartolomé, y Tomás, Mateo, el que cobran el impuesto para Roma, Santiago, hijo de Alfeos, y Tadeos, Simón, el Cananeos, y Judas Iscariote, que después traicionó a Jesús. Jesús envió a estos 12 con las siguientes instrucciones: No vayan a las regiones de los paganos, si entre los pueblos de Samaria, vayan más bien a las ovejas perdidas del pueblo de Israel, vayan a anunciar que el reino de los cielos se ha acercado. Aton jun ti' sq'anej cham komam, jal watx' q'anej ayach mamin Jesús. Hermanos, hex wanab', ilab' xin yet jun sb'eqanil ti' sq'anej cham komam. Mayal jab'e, hex hermanos, tzet chi yal eloq jun ti', mayal jab'e. Sq'anej komam Dios, max wil ch'an aj jun makan yin koq'anjob'al, yin koti', k'apax evangelio, xwil aj yin koq'anjob'al, k'apax yul español, hex hermanos, hex wanab'. Axa pax tinani, mayal jab'e b'ay ko primera lectura b'ay Oseas, hex hermanos, hex wanab'. B'ay heb' konob' Israel, hex wuxhtaq, hex wanab', yul tiempoal tu' chi yal eloq yuxhb'anil ay yaltar heb' Israel ti'. Yujtol ay heb', xhi, hex wuxhtaq, hex wanab', a heb' konob' Israel ti' lajan wal heb' axka junoq mok'an uva. Kaw wal ay sat, palta yel xak'al, yet xak'al ok heb'. A yet max yaq'on sat yawoj heb' tu', xhi, a wal yet chi aj xak'al kan sb'eyomal heb', xiwil altar chi sjatne heb'. Hex wuxhtaq, hex wanab', tzet chi yal eloq jun ti'? A sq'anej Dios kaytonto yaloni. Hermanos, hex wanab', ayon ti' mak b'ay, axa ayon lanan yalon kan sq'anej cham komam ti'. Chi yal elapnoq ayon ti' yin koq'inal, yin komajankawil. Ta Dios chi ya' swatx'ilal ayon. Ta Dios komam kaw wal miman tzet chi ya' ayon. Kax ayon ti' lanan jun hin pax pitalil ma lanan jun hin tenomtaqil b'ay sataq ko Diosal, xal cham tol xiwil a wal heb' Israel ti' kaw wal tx'oqxa swatx'il. Wal junoq mok'an uva heb', kaw wal ayxa sat, kaw wal yax ok heb' sk'ul yin, axa kaw wal k'amxa axka. Chi ajxa k'al kan sb'eyumal heb' kax chi sjatnen aj heb' yaltar, yalxa tzet altar sjatnen aj heb'. Is diosaloq b'ay ch'ok heb' yin ayilal. Hex hermanos, hex wanab', chi yal elapnoq jun ti' b'ay koq'inal, b'ay kokawil tinani. Tzet jaq'oni yetoq ko Diosalil cham komam yin kojichk'ulal b'ay hon ek'oq, yet max ta ja'on kan kotaq'wileb'al b'ay Dios, b'ay cham komamin k'al b'ay heb' chejb'ej. Hex hermanos, hex wanab', wal yel, puch wal ch'an anima hon. Tok'al chi kotaq'weni k'al jib'an, ma tok'al chi koyiqeni k'al el jun ti', ay yujoq. Pero koyiqeni, kokamk'ulnen kob'a, xan xyal k'al a wal sb'eyumal kaw wal ch'ajxa k'al kan. Yalxa k'al tzet b'aytal chi sjatnen heb' yaltaroq b'ay ch'ok heb' yin ayilal. Ay wal ch'en kaw wal oro xal, kaw wal watx' k'al yil yuj heb'. Pero max yal cham komam, a Dios komam hoq yuch saqlem b'ay heb', hoq yi' ayk'ayoq, porque max ya' sk'ul Dios. Vale, hach wuxhtaq, hach wanab', puch wal anima hon. Yet chon okkan tzaqanoq b'ay yin sq'anej ko Diosalil komam, ay wal b'ay yin xa jet chon ok nojanoq. Ay wal b'ay yin xa ko negocio chon ok t'ananoq. Ay wal b'ay yin xa ko wun chon toj t'ananoq. Mayon ti', axka wal tol xhi cham kayti' max jab'e. Axka wal tol xhi cham axka yin jun parte ti' la, a heb' Israel ti', xhi, maj k'al ta sb'eq heb' ya'on ok smul, a tax k'al yet max cha'on el yich. Hermanos, hex wanab', ay k'al ta ok smul ti', yuj tu', xhi, xan tol hoq tzaqaytoq heb' yuj jun owal hoq tit b'ay, hoq wa'ok yib'an heb' ma ti' yowal hink'ul yib'an heb'. Hermanos, hex wanab', yel chi yal cham ko Diosalil, hex wuxhtaq, hex wanab', cham komam xon sik' cham, cham komam max yaq' cham jun swatx'ilal ayon. Pero ax yich chi yaq'on pax cham tu', xan ok konab'al kopixanoq yin, manxa na'anoq chejb'anil, manxa na'anoq tzet xjal kan b'ay Dios. Hach hermanos, hach wuxhtaq, hach wanab', hach ayachtoq b'ay Estados Unidos, ay ha compromiso b'ay stemplo Dios, ay ha servicios. Pero axa b'ay yuxhtaq k'ayk'ulal, ¿no? Yet chi yal jun altar tu', axa vicios, axa owal, axa problemas, axa saqach pelotas, y xiwil xa. Hermanos, hach toj t'inaj ha nab'al, b'al hach el kan k'exnajoq b'ay jun yalixh b'e. Hach wuxhtaq, hach wanab', ay jun yalixh b'e max yal kan cham komam. Ay k'apax jun miman b'e. A jun miman b'e ti' puch wal sub'oj jok b'atxnaj yul, man yaoq, tan fácil. Pero jun yalixh b'e ti' puch ya'taq wal jok yul. Xan chi yal cham komam, ex hermanos, ex wanab', k'amoqab' xin chi ja'toq Dios ti' yin k'ayb'alk'ulalil. Max yal cham, ex wuxhtaq, ex wanab', a yet yalantoq xin: Lajan wal konob' Efraín axka junoq no' wakax, mayal ayteq sti', xhi, yiqem xa k'al stek'wi trigo no'. A stelel snuq' no' manxa swatx'iloq yili. Hermanos, maxa wa'ok yugo yin no'. Palta a tinani', xhi, hoq wa'ok yugo yin yet hoq mulnaj no' junelxa. Hermanos, ex wanab', ilab'i, a cham komam max ok sk'ul cham jin yet chi ya'on ok cham ch'elapnoq ti', axka ton wakax yet chi tx'umwej walen, yok no' yugo yin sjolom no', tx'umwej walen no', ma yin máquina, ma yin trapich. Hermanos, ma yet chi mulnaj yin stok'wi tx'otx' no'. Pero max yala': A konob' ti' yet max ayteq heb' tu', kaw wal watx', kaw wal ayteq sti' no' wakax, axka no' wakax, kaw wal yiqem xa stek'wi trigo, xhi. Hach wuxhtaq, hach wanab', yet chach ok kan tzonanoq yin sq'anej Dios, chach ok sq'aqlo iglesias, kaw wal puch wal ay ha jichk'ulal, puch wal respeto hach, puch wal k'unune hach, puch wal yiqem hach tzet chi yal heb' chekb'ej Dios, puch wal ay hach ek' k'al b'ay iglesia, b'ay templo, ay hach yin txaj junjun yay k'u. Hermanos, puch wal yiqem no' wakax stek'wi trigo, xhi. Ha yiqen chejb'anil ko Diosal, pero axa nani' mayal ha pitb'el ha nab'al, ha pixan anima, ijan xa k'amxa cha yiqej consejos, ijan xa k'amxa chab' chejb'anil komam ayek' b'ay satkan. Hach wuxhtaq, hach wanab', pero mayal yal cham komam ti', hoq tit yowal Dios jib'an. Hermanos, ex wanab', xan xyal cham kala, yuj tu', xhi, xan max waq' k'apax ok wal b'ay heb': A stojolal hoq hejatnej ayex ti', axa hin kamk'ulal hoq hecha' hepajtzilb'oq. Watx'nej wal ok heb'a, b'eqeq kan hepitalil. Smoj xa chi heya'ok heb'a b'ay yul hin q'ab'. Masanta k'al yet hoq hin jayoq, yet hoq wi' jay kolb'anilej heyib'an, axka wal yet chi ayk'ay junoq nab'. Hermanos, hach wuxhtaq, hach wanab', mayal yal cham. Smojalil, hermanos, jilontoq kob'a yin kojichk'ulal b'ay hon ek' tinani'. Q'oqb'ay xa jay wonanoq, q'oqb'ay xa jay kan chotanoq, q'oqb'ay xa b'ay tu', hermanos, ya, yorail, sk'ualilal sna'on sb'a kopixan konab'al ti', yet kaytu' watx' kojitzon ok kob'a, axka wal yalon schejb'anil Dios, xhi. Axka wal yalon sq'anej komam. Ex hermanos, ex wanab', yora, xhi cham komam ti', heya'on ok heb'a yul hin q'ab', b'eqeq kan hepitalil tu', b'eqeq kan hetenomtaqil tu', aq'eq kan b'ay tu', ex k'ajol kutz'in. Aq' ok heb'a yul hin q'ab', xhi Dios komam. Hermanos, ex wanab', jiq' ajwan jichk'ulal xin. Ex hermanos, ex wanab', man juneq pitalil, toq ex kam hena'on, ex hermano. B'al ay jun ti' che na', mak yet komulnajil ti' che na', mak max jatnen jun lugar b'ay kajan hon ti', mak yet jun luz jopan ok jib'an ti' che na' nani? Dios komam ay yet. K'am junoqxa maktxel ay sjatb'il axka Dios. Y tzet yuxan chi jun pex pitalil b'ay Dios? Y tzet yuxan k'am chi koyiqej pex chejb'anil cham komam ti'? Xan lanan jilon sya'ilal kusk'ulal. Ya' hach ay, eq'an hach, k'am chach anchaji. Pero lach kam ha na'on, hermano, wanab'. Asan anej choche'. Kax a smulnajil cham komam tu', kax tom manaq hach ok kan tzonan yintaq. Ay, hermanos. Ex wuxhtaq, ex wanab', max jab' yalon b'ay kob'ab'el lectura. Axka wal tol k'am ko Diosal, ko reyal, ay xa b'ay chi jala axka la: Ay, k'am xam chin yab' jun Dios ti', man hin xam yetoq. K'amaq, yeton komam, pero tol a kob'eyb'al tu' watx' yilon cham, ay janik' kopitalil, mayal yal cham, b'eqeq kan hepitalil tu', hetenomtaqil tu', seb'axaq ayin, aq' ok heb'a yul hin q'ab', xhi ko Diosal, hermano. B'ay hon toq b'ay che na'. Mayok alab'a. Mak aq'on ha na, mak aq'on ha tx'otx', mak aq'on ha familia, mak aq'on ha tumin. Yus q'ab' b'ay Dios más bendición. Pero ha kamk'ulal, ha jichk'ulal tu', hermano wanab', haton jun tu' i'on b'eyoq. Haton jun tu' aq'on ok swatx'ilal. Ila b'i ix jab' b'ay ko evangelio, hermano, ti xhi b'ay ko evangelio, jab'e, Evangelio San Mateo. Hermanos, mayal jab' b'ay ko Evangelio San Mateo la, b'ay 10:1-7, hermanitos, xhi la. Max yawtej Jesús heb' 12 skuywom, kax max yaq'on ok yiqb'ej heb' yin yi'on kan el heb' espíritu yob' yin heb' anima. Max yaq'on k'apax kan yiqb'ej heb' yin jay sk'ul heb' anima, yin yalk'al tzet ilya'ilal, k'al yin tzet ya'ilal ayok yib'an heb'. Tzet clase enfermedad, hermanos. Max jab'e, tixta k'al yok sb'i ti xhi, heb' 12 skuywom ti', yapóstol sik' kan ti' la. Simón, haton chi allay Pedroal, yetoq jun yuxhtaq chi yiq Andrés, Jacobo, yetoq k'apax jun yuxhtaq chi yiq Juan. Hermano, xiwil xa tzet xal heb' b'inej heb' ti' la. Jesús max sik' kanoq. 12 heb' apóstol ti' la, skuywom ti' max sik' kanoq, max yaq'on kan ok yiqb'ej heb' yib'an. Yin yi'on kan el heb' espíritu yob' yin heb' anima, max yaq'on k'apax kan yiqb'ej heb', yin yaq'on jay sk'ul heb' anima. Yalk'al tzet ilya'il, yalk'al tzet clase enfermedad ay yin sq'inal heb'. Hach wuxhtaq, hach wanab', hach tol kuywom hach yin yet komam Dios, masanil on nani jojtaq yin kojichk'ulal, b'ay chi ji' b'ey kojichk'ulal yin sq'anej Dios, yin sq'anej komam. Tzet yili ha mulnajil wetoq, hermanos. Tzet lanan kotx'oxk'ab'nej el b'ay heb' juxhtaq, b'ay heb' janab'. Tzet cristianoal on, tzet cheqb'ejal on, aq'on b'ay heb' juxhtaq, b'ay ha watx'il anima. Porque chi yal cham komam kala', toxon sik' kan el cham jun 12 heb' yapóstol ti', skuywom ti' la. Max yaq'on cham yiqb'ej heb', yet chi yi'on kan el heb' espíritu yob' yin heb' anima, k'al yaq'on jay kan sk'ul heb', yalk'al tzet ilya'il ch'on heb' konob'. Hermano, ayach ti' ayin ti', yet chon ok kan tzajanoq yintaq Jesús, max ja' enero kopixal yul sq'ab' cham komam yin sjichanil stojolal. Sk'ualil, aq'b'alil hoq jil smulnajil komam. K'al koyiqeni cheqb'al ti', kokawxeni, yuneni masanil tzet yochwan sk'ul Dios chi yal ayon. Hermano, hach wuxhtaq, hach wanab', kaytu' xun yal yopiso ti', kay k'ax xun kosik'li kan ayon yuj komam Dios. Max aq'lay hopiso, max aq'lay wopiso, komasanil ay jopiso, cheqb'ej, masanil, hach konob' ab'xalwom, masanil ok jopiso komam Dios. Pero tzet pex yili nani, lanan mi koyiqeni, lanan mi janwaj b'ay heb' konob' tu', b'ay heb' b'ey sya'ilal tu', b'ay heb' ek'an tu', yuj vicios, yuj problemas, yuj owal, y xiwil clase enfermedad, hermanos, wanab'. Aq'oj yowalil tx'otx', aq'oj yowalil mojón, y xiwil xa clase ilya' jetoq. Pero wuxhtaq, wanab', smojanil xam kotx'oxon el jun kamk'ulal ti', junoq watx' nab'alej chi jal b'ay jun wuxhtaq, b'ay jun janab' tu', yet chi sikb'i jun owal tu', yet k'am ch'aj kan. Haton chi yal cham komam kay ti', tol a heb' ti' xaq' cham yiqb'ej heb' yalk'al tzet ilya'il, tol hoq yi' kan el heb', masanil hoq jay kan sk'ul heb' yuj. Kaytu' jun syaxb'ej kan aj yespíritu heb' juxhtaq, janab', aytoq xol vicio, heb' aytoq xol owal, heb' aytoq xol problemas, heb' k'am jun masank'ulal b'ay yul yatut. Mak b'ay yin, wuxhtaq, hermano, wanab', mak b'ay yin hoq ilchajoq, jin hoq ilchaj ajoq. Jin janimal hoq ilchaj yin kob'eyb'al, hat hoq ilchaj ajoq jun bendición, jun swatx'ilal b'ay heb' juxhtaq, b'ay heb' janab'. Yet watx' hoq yilontoq sb'a b'ay heb'. Ta ayach ti' xal renovar yin haq'inal, hermanos. Ay junoq clase ilya' ay yin haq'inal, tom vicios, o ma tol owal, ma ay junoq puchwal, ay junoq chach etnen ay b'ay yin haq'inal, pero nani mayal k'ayeloq, k'amxa jun tu' cha tx'ox b'ay heb' konob', k'amxa jun tu' chi yil heb' nani. Entonces haton jun tu' xin hoq hach anwaj kanoq. Haton jun ti' lanan anlay b'ay tu' la. Yel ton wal chi yal hermano ti', yel wal chi yal ex hermana ti', yel chi yal cham, a wal yet yalan tu', kaw wal yob' sb'eyb'al heb', kaw wal tol ay chichonk'ulal, atenta wal cham ti', kaw wal tx'oqxa, pero nani, kaw wal mayal ayteq, kaw wal k'ununxa. Xhi sq'ab' b'ay kob'ab'el lectura. A no wakax kaw wal tol x'ay konob' ayteq heb', axka wal no wakax tol puchwal k'ununxa al, yiqen xa no stek'wi tribu, tel snuq' no max ayteq, xhi. Kaytu' chi yal hermano b'ay koq'inal nani, yin koq'ajanb'i, komodo, kob'eyb'al, b'ay jun wuxhtaq, ha tx'oxon watx' nab'alej, watx' b'eyb'al, yet watx' hoqon b'eyoq. Majxa hoq iqb'en junxa maktxel. Yowalil hach ti' tol hoq haq' yamb'alil, hoq haq'anlej q'anej, yetoq ha watx' q'anej, yetoq ha nab'al watx'. Manxa hoq aj kan owal tu'. Yet watx' hoq ha kamk'ulnej jun wuxhtaq tu'. Haton chi yal cham komam heb' xin, haton sik' kan cham skuywom ti', heb' lajkawan ti', ma heb' 12 ti' la. Hermano, kaytu' xon ko sik'lay kan ayon ti', skonob' komam Dios. Kaytu' xin ayon ti', max on sik'kan cham komam. Hermanos, ex wanab', xan xyal cham, max cheqtoq cham heb' lajkawan ti', yuj max yaq' jun cheqb'anil ti' b'ay heb'. Axka ti', manchaq ex ek' b'ay heb' lugar, b'ay junoq kajan ma b'ay heb' man Israeloq. Hermanos, ex wanab', as aleq el wab'ixal b'ay heb' konob', heb' k'aynaqtoq, axka wal no' kalnel tol k'aynaq ek'oq, k'aynaqtoq, k'am chi ilchaj skoral no' yuj, b'ay ayok no', lanan yilon no' syelal, lanan yel yaw no', ijan chi toj no' yuj no' oq. Ayel no' xol nab', kaw wal k'am skoral no' b'ay, kaw wal k'am mak chi tzuq'on no', lanan yilon no' syelal. Hermanos, ex wanab', b'aytal ay jun ti' jalon sq'anej ko Diosalil b'ay jun juxhtaq, b'ay jun janab', b'ay jun ko watx'il anima. Porque tol mayal on sik'kan Dios ti'. Yet watx' hoq jay sk'ul heb', yet watx' hoq nachaj el yuj heb', hermano, wanab', ay heb' juxhtaq nani ay wal xjutb'ik'ulal, man yojtaq sq'anej ko Diosalil komam. Kaw wal man yuj jun ley ti', pero jaleq b'ay heb', ko kuyeq, yin sb'i ko Diosal. Atal a tzet chon skuyon komam, tzet yetal mayal jila', hermano, tzet yetal mayal jil b'ay yin Dios, tzet yetal mayal yaq' Dios ayon, tzetal jun spoder max jil tu', jaleq b'ay heb'. Pero ta k'am pax tzet mayal jila', ta k'amto junoq punto, hermano, majto mi wal nachaj jalon xin ab'i, majto mi nachaj jaloni. Pero nani ex hermano, ex wetx'ilal, ko lajaq okoq, ko jatneni yet watx' hoq ajwan heb' juxhtaq ti', hoq anchaj kan heb' juj b'ay b'ilk'ulal tu' ab'i. Hermanos, ay naq winaq yetoq smojanil, ay owal b'ay nani xol, ma yetoq smam, yetoq stxutx, yuxhtaq, yanab', hermanos, ex wanab', vecinos, swatx'il anima. Pero jaleq junoq watx' nab'alej. Hermano, ko tx'oxk'ab'neq eloq jun scheqb'anil Jesucristo xyaq' kan ayon ti', jun q'anej ti' satkanil q'anej. Hoqxa swatx'il yalon cham komam b'aytal ay jun lugar, b'ay jun iglesia, b'ay chi b'ey ko jichk'ulal, ex wuxhtaq, wanab', pero tol a ko yiqeni scheqb'anil ti', puch wal piton, ex hermano. Pero max jab'e', hoq tit yowal sk'ul Dios jib'an. Ta k'am chi ko yiqe', k'am chi ko jatne ayon ti', hoq tit yowal cham komam jib'an. Hermano, tok'al cha naon a k'ajol nani, chi kam wal a na'oni junoq a k'ajol. As wal simam ma k'ajol, hach wuninal, as mijo, as wal b'ay txomb'al, as yin junoq libra ko chib'ej. In yexita, axa chi yilni tx'oq b'ay chi toj kanoq. K'am ch'apni a gasto yich chi ay kan k'u, hach chi yilni k'amxa ch'an spam yek, mato yekal ch'apnoq b'ay a na, chi kan a k'ul hach mamej, hach txutxej. Chi yilni k'am, k'am spa ch'apni, k'amaqxa ch'en tumin b'ay, k'am mayal k'ayil ch'en yuj. Tix ch'apnoq yet sq'inib'al, man chuman aq'b'al hoq apnoq b'ay a na. Tzet chi kan a k'ul, hermano, watx' ma tol yob'? Ma jun a k'ajol cha cheqtoq yin junoq mulnajil, tx'oq b'ay chi toji. Manaq tet chi yal spapá, smamá, chi yal tx'oq b'ay chi toj kan okoq. Tzet chi yal sk'ul jun mamej tu', txutxej tu', hoq tzalojoq? Hermano, maj on tzalojoq. Hoq tit jowal. Kaytu' ko Diosal ti', ko mamin ti' b'ay satkan jib'an. Ta ayon ti' manaq wal stxolilal hoq jikoq, ta man wal hoq ko jatne, ta man wal hoq ko b'eyb'alne, axka wal chal cheqb'anil cham ko mam a satkan ti' ay kan yul tx'an Biblia ti'. Hermano, hoq tit jib'an. Hach wuxhtaq, hach ay a compromiso, hach tol mayal a' a ti' b'ay Dios, wet ministroal, ex wet consejoal, max jaq' ko ti' b'ay Dios, b'ay ko mam, max ok tit sat Dios jin, xon sik'ni konob', jaq' a cumplir, ko laj ok tinani', b'ay lanan ko telk'ojtoq, b'ay lanan jay k'ayi, b'aytal k'am chi ko yiqe ti', hermano, ayan wonanoq, txotanoq, chi sna sb'a a k'ul, b'aytal ay hach ek'oq, b'ay wahan hach ok tinani', b'ay lekan hach ok tinani'. Man mi sti' junoq miman olan xab' ay hach ek'oq? Man mi schon junoq witz kawil lekan tol chach toj witz? B'aytal hach ayan t'ananoq. Ek'ab' a sat b'ay wahan hach okoq. Ot ay junoq lab'aj tol chach toj wahan yib'an. Hermanos, b'ay junoq sano tx'i' ay a k'atan kawal k'amxa axka tzuk chi yila'. Pero ayan t'ananoq, ek'ab' a sat b'ay wahan hach ok, hermano, wanab'. B'ay yultaq a tut b'iri b'ar tzet yili yultaq a na. K'am mi no yal kaxhlan a na, sq'a ok toq ch'olan tu'. K'am mi sano kaxhlan a na, ya sjab' b'ay paqyom kaxhlan yul xikin te na tu'. Ay cocina tu' k'am te na sq'a toq. Hermano, lan yaj sjab', jun mis hoq yab' sjab', oktoq lemnaj b'ay tu', ma jun tx'ow, oktoq yuchilteq. Tzet hoq ek'toq, hermano, problemas, owal, kamich hoq ek'toq. A b'iri b'araq q'inal yin a vida, b'ay yul a tut, ay mi paz, ay mi amor, ay mi tzalojk'ulal, ta k'amaq hoq a il wal syelal, hoqon kus, ex wuxhtaq, ex wanab'. Ta wal jun ti' manaq ko b'eyb'al axka xal cham ko mamin ti' la. Yowalil xhi cham tu', sik'kan cham jun 12 heb' skuywom ti', ma heb' cheqb'ej ti', apóstol ti', max sik'kanoq. Max yalon cham yiqb'ej, cheqon cham b'ay jujun lugar, b'ay jujun konob'. Yet heb' ti' tol chi toj anwaj kan heb'. Hermanos, max yaq' cham yiqb'ej heb' yin yi'on kan el heb' espíritu yob' yin heb' anima. Max yaq'on kan k'apax cham yiqb'ej heb' yin yaq'on kan jay sk'ul heb' anima. Yin yalk'al tzet il ya'il, yalk'al tzet il ya'il ay yin heb'. Wuxhtaq, wanab'. A pax ayon? Ila wal pax cham la, ila wal pax wal. Yuj xan k'am chin ok wal tzunanoq, yuj xan k'am chin ok sq'anej Dios ti', xan k'am chin b'et iglesia, k'am chin b'et templo. Hermanos, wanab', maj wal jaq' perder. Tzet jun stojol Dios. Tzet jun ko cha'on ko pajtzil. Tzet jun ko cha'on swatx'ilal b'ay satkan. Hermanos, wanab'. Ko na'eq ko b'a. Ti' xhi jun b'it. Yab'an ay tu' k'ul, yab'an ay tu' k'ul. Yab'an ay tu' k'ul, na' wal kan a b'a tinani'. Hermanos, wanab'. Yaqi tek'an a q'inal. Yaqi xtuwal ujuj. Yaqi tek'an ix ach toj. A'an kan luchar a q'inal, a sayon kan ek' watx'ilal b'ay satkan. Hermanos, a wal jun tu' yochwan Dios, a wal jun tu' yochwan cham ko mam, ex wuxhtaq, ex wanab'. A jun chekb'al chal cham ti', kaxk'al chi jil Biblia, kaxk'al tol kaw ay kuxk'ulal, pero ta k'am chi ko yiqej pax jun ti'. Naxa wal xwaq' renovar, hombre. Naxa wal q'anej Dios, tol chi wal chelab', ay wal poder, tol ay wal sanación, ay wal ko tumin, ex hermano. K'am ta xin, como k'am cha yiqej chejb'anil. K'am ta chi spajtzil, como kaw wal tu' xal q'anej Dios may b'ay ko primera lectura, puch wal pit ach, k'am cha yiqej ti' chi yal ko mam, xan xal cham, yorejil skwalilal a sna sb'a k'ul, e ya'on ok e b'a yul hin q'ab', xhi cham, ab'i. Ayin kaw ti' hoq e cha' e pajtzil, xhi cham. Yuj e kamk'ulal e ya' ok win, hoq e cha' e pajtzil wuj, xhi Dios. Hermanos, si to xa cha' kan a tx'an, si to xa ch'ok kan lekan yin a mulnajil, tzet jun sb'eyi, kax tojol ayoq, ma kax tojol ayoq. Ex hermanos, ex wanab', tinani' skwalil sna sb'a ko k'ul, ex wuxhtaq, wanab'. Jileqteq ko b'a. Txajloneq b'ay Dios. Ilab' jun yatut ko mam b'ayon ek' ti' la. Ay necesidad. Ay kawxnaqil b'ay. Lanan jilon nani, yalan yay ko seram kan. Ay yul yatut Dios ti' xiwil xa necesidad, hermano, wanab'. A kayti' ay kawxnaqil. Ay ch'en tumin chi q'anlayi, chajchaj necesitar, ex hermanos, wanab'. Ko tx'oxeq ko kamk'ulal, ko tx'oxeq wal, hermano, wanab'. Axka yochwan Dios, ab'i. Manaq axka yochwan heb' chekb'ej ti', k'am, axka yochwan ko mam. Chi yal ayon yujtol xin, ex wuxhtaq, wanab', jaq' yin ko nab'al, ab'i. K'am mi wal b'ay chi jun pitalil, tox ko taq'b'anen kan ko promeso b'ay Dios, ma tox jaq' kan ko ti' b'ay, hoq waq'a', ab'i. Chon xjil ok pax ko k'ul ok yin, k'am pax chi jaq'a'. Hermano, hoq tit wal jib'an yuj, ab'i. E yalta wal tol komon winaq maktxel chi jetne', a maq, a kaw ko Diosal, a kaw ko mam, yul pax sq'ab' cham ay ch'en tumin ti', ch'en dólar ti', ch'en peso ti', ch'en quetzal ti', kax wal chi junen pax pitalil, k'amaq hermano, k'amaq wanab', sna sb'a ko k'ul, ajoqoneq wan yin ko jixk'ulal, b'ay lanan ko sik'b'i eloq, b'ay lanan spax jip, b'ay lanan yok yin ko nab'al. Jun stiempoal tu' hermano, xiwil xa maktxel lanan nijan sk'ay ek'oq. Yujtol k'amxa misa, yujtol k'amxa txaj, yujtol k'amxa culto b'ay templo, iglesia, hermanos. Heb' naq mulnajwom, tx'oqxa k'al b'ay ch'ilchaj naq domingoal. Heb' naq max sik'lelal, tx'oqxa k'al b'ay ek' naq jujun k'u. Hermanos, ilab' xin, ex wuxhtaq, ex wanab'. Tzet xhi heb' konob', ilab' pax heb' chekb'ej la, ilab' ayok heb'. Ko moj xa mi xhi. Hermanos, no. Ko na'eq ko b'a, hermanitos, ko na'eq ko b'a ko masanil. Axka wal xon jun sik'on Dios ti', ko na'eq xin, jab' ok yin ko nab'al ko pixan, ko yiqen jun chekb'al ti', ko jatneq, ko kawxaneq, ex hermano, axka yochwan Dios ti', ab'i, manaq ab' chi jun pitalil, k'amaq ab' chi jun tenomtajil, k'amaq, ko taq'weneq, ko yiqen axka xal Dios. A promeso max xa' yin construcción yet iglesias, a promeso b'ay radios, hermanos, y tek'ulan aq' kanoq yetoq smasanil a k'ul. Xhi cham, kaxk'al wal tol maj jil ayon consejo on ti', pero a Dios ko mam mayal yila'. Maloq sat yin, yojtaq ko mam, puch wal yiqi mach. Puch k'apax to che yala', hoq a kol cham majan, hoq a skolon cham majan, ab'i. Yojtaq cham, hoq yaq' cham acha, yal ta chi yal jun hin kutz'in, jun hin k'ajol ti'. Yet chin b'et majan b'ay, yexik'al chi ya'oni. Mero waj a xa b'ay. Ay ch'en wet nani watx' k'in yeni b'ay, ab'i. Ay jun sk'ual naq hin skolb'al ex majan, xhi Dios, ab'i. Hermanos, kaytu' tinani'. Tan fácil, hermanitos. Yin junoq b'ijan ko kolwal. Yin yatut sq'anej Dios, ko mayal jab'e', toxon sik'kan cham komam. Ko Diosalil, ex wuxhtaq, ex wanab'. Ilab' xin, ex hermano, ko na'ej ko b'a, ko yiqej jun cheqb'al ti', tzet max yalkan ko Diosal ayon. Hermano, k'am oqab' che pax heyip. Yin heyichk'ulal, ko teb'ej ko b'a. Ta ay wal b'ay jun debilidad ta ayon, yorahil sna sb'a, k'ul wuxhtaq, wanab', hermanos, yetoq naq jetb'i, naq jetb'i, ayan chotanoq, tzet hoq ko une' b'ay wanan chwoq, tomi tol taq'in, ma tol tz'otz'ej b'a ch'ek'oq. B'ay ila', ay hasat, ek'an t'anoq b'ay. Entonces, hermanos, q'an skolwal Dios, q'an skolwal heb' cheqb'ej, aloq watx' nab'al ayach, yet watx' hoq kan jantaq masanil b'ilk'ulal. B'ay xol vicio, hermano. Por tzet chi wal jun parte ti', xin ta wal xkani, xin ta wal yel, yel, hermano. Porque xwila' svoluntad Dios, xwila' skamk'ulal Dios tzet tx'ox ayin. Hermanos, wanab'. Xa nani, ko na'ej ko b'a. Masanil tzet chi yal cheqb'al ti', jaq' yin cuenta ko yiqeni. Ta tok'al chi jab'e', ma tok'al chi jila', kax k'am chi jaq' yin cuenta, k'am k'al ta' ko tojol ab'i. Tzet xa mochena, cha maj yel la cocina ab'il ti', xe mawal, mak aq' junoq ajan, mak aq' junoq vaso uk'a', mak aq' jab' ixim, jayeb' koxanal k'am. Ta xa chi mulnaji, echwinej yel eloq, echwinej yel eloq, ta xa chi mulnaji junoq a 3 cuerdas, 5 cuerdas, ik'al, ta k'am xa ch'awalwi. Hoq aq'tan k'al jun k'otan a yuj heb' wuxhtaq, ma watx' nani, siempre ka'mi wal tu'. Katu' hoq low heb', hoq sk'ux heb', hoq yuk' heb', tol hoq low heb', pero tol xmulnaj heb'. Kayon tu' yetoq komam Dios, hoq komulnajoq, katu' kocha' swatx'ilal. Igual ex hermanos, wanab', sq'anej cham komam ti', ta repente ex hermano b'ay ex ek'oq b'ay Estados Unidos, anima yet k'ulal, k'am che b'eq heb'a, txajlanej b'ay Dios, komam es Dios, xhi cham. Ayin ek' heyetoq, xhi cham, ma ayex ek' win, ayin ek', k'am ex ek' hetx'oqlil, ab'i. Yuj tu', hermano, tol junxanej heyetoq Cristo Jesús, tol a chi jun aloni, axka tol ma yet kocha'on konupil, junxanej heyetoq ix jetb'i, xon nupi kanoq, kaytu' yetoq Jesucristo, junxanej heyeb'i, axa chi hoq na'on tzet june', ex hermano, ex wanab'. Yuj wal xin, ex hermano, b'eqal ti' yuj wal b'ay komam Dios, ex q'anej Dios, chon kan wanoq, chi ch'anoq hon txajloqkan b'ay ko Dios komam, ayek' pax ex hermano, ex wanab', iqkanoq b'ay henab'al, iqkanoq b'ay hepixan, ex hermano, ex wanab'. Txajloq b'ay ko Diosalil, ex hermanos, yuj b'eqal ti', ex wuxhtaq, ex wanab', mi jal skawil ko k'ul, b'ay x'apni wal wal, ay sq'anej Dios ti', b'ay x'apni kan pojon ay b'ay ko xol, ta wal b'ay hermano x'el maynajoq. Dios komam chin yaq' mimank'ulal, ex chin yaq' mimank'ulal, yuj wal xin, b'eqal xin, ex hermano, Dios komam ch'ok hetoq, ok kan wanajoq sq'anej Diosal ti', yuj wal Dios txajlanej b'ay cham komam. Señor mío, oh Dios mío. Yet wal jun b'eq ti', Padre Jesús, chon tewi wal ayach mam. An wal jun ha q'anej ti', mamin Jesús. Chi jay pitznaj b'ay hin nab'al mam. Toxa swatx'ilon skuyoj mam. Pero mamin, Señor, puch wal ya' ko yiqeni, puch wal ya' ko kawxeni mam. Mamin, ha q'anej satkan ti' puch wal saq mamin, k'am junoq b'ihal tz'il ayok yin. Pero Padre, Señor Jesús, okan b'ay jetoq mamin, kolwajan mam. Yin jun ha q'anej ti' b'ay heb' wuxhtaq, b'ay heb' wanab' max ab'oni. Mamin, q'umb'enek ha spixan heb', q'umb'enek ha snab'al heb' mam b'ay ek'oq. Yel mamin, k'am chon apni ko yiqen axka hon ti' mam. Ha mimank'ulal Jesús. A wal yet ya' ol ayin mamin, k'aloq xa chi jil ok hin. A yet ya' ol ayto mam, k'aloq xa chi jay kolwaj jetoq, k'aloq ay man chon anchaji. Pero a wal yet chon anchaj mamin. A wal yet chon anchaj, Jesús. Chi ji' hin pextoq ko b'a b'ay junelxa mam. Chon toj pax t'annaq jintaq junelxa mam. Chach jintaqnej el junelxa mamin. Puch wal anima mam, pero kay wuxhtaq kay wanab'. Aq' mimank'ulal ji' a mamin. Okan b'ay jetoq Padre, kolwajan Dios, yora is kolal, na sb'a ko pixan ko nab'al mam, yuj ha mulnajil ti' mamin. Okan b'ay jetoq mam. Hach ko Diosalil, hach ko yajawil b'ay satkan. Hach ti' mam Dios, hach tu' wal mamin. Ayach mam hoq alteq june'. B'ay lay heb' wuxhtaq lanan spax yip mam. B'ay lanan sq'umb'aj heb' mamin. Santo Dios, Señor, yel jun ch'en kolwal, ma ch'en ofrenda mam b'ay iglesia, b'ay ha templo, ma b'ay radio ti' Padre, kolwajan Dios, ay necesidad kayti' mamin. Apnaloq b'ay ko pixan ko nab'al mam. Jantaq ay yul konob' ti' mam, k'al b'ay parte Estados Unidos, jantaq heb' wuxhtaq Dios aytoq Estados Unidos, jun a konob' mam. Chajan ek' heb' Dios. K'am ok ha paq'in mamin, chach ok hin k'ayb'alk'ulal Padre, b'ay ek'oq b'ay jun lugar, jujun naciones. Kolob' mam, kolwajan mam b'ay heb', Dios. Ak'al b'ay templo sayek' heb' mamin. Manaq vicio, manaq b'ay baile, manaq b'ay licor, Padre Dios, k'amaq mamin. Kolwajan mam. Okan b'ay yetoq heb' mam. Kolwajan Dios, to wajan tak' heb' mamin. Santo Dios, a k'ajol a kutz'in aytoq Estados Unidos. Ay heb' ay skolwal, ay heb' ay spromesa ofrenda kayti' mam, yuj wal Dios mamin. Heb' a konob' aytoq Estados Unidos, Padre, chi kolwaj, Dios mamin. Kaw wal yel mam, yuj wal Dios b'ay heb' a konob' ti' aytoq Estados Unidos, yet chi sb'a a mulnajil ti' mam, yet chi ch'ib' mam. Yel mamin, chi mulnaj jun k'u b'ay tu', ay scambio ch'en mam, miman ch'en yel mam. A pax ayon ti' mam, jun ko k'u, ta chon mulnaj yin 50 quetzal mam, echk'al ko 50 quetzales. Ta b'ay tu' mam, chi mulnaj heb' mam, yuj sk'u yin 100 dólar mam, ch'el yin oq 750. Ila mam, ay yel a mam, yuj wal Dios mamin. Yuj tu' Dios heb' a konob', heb' lanan skolwaji, ya'on ok heb' b'ay tu' Padre, kolwajan yetoq heb' Dios, ay yochwan k'ax heb' mam tu' mam, a' smulnajil heb', kolwajan mam, b'ay ok yeb'. Junoq kolwal heb' Padre, gracias Jesús. Kolwajanxi heb' mam, ay heb' mamin ay spatrón, k'am oqab' chi yajli heb' mam, k'am oqab' chi b'uchli heb' mamin, k'amaq. Ay heb' mamin k'am smulnajil mam, a' smulnajil heb', tzet modo ok yin heb' Padre. Txajan ek' heb' Dios Jesús mamin. Jantaq a kutz'in mam aytoq Estados Unidos, kolwajan mam yin a b'i, tu nombre del Padre Dios, hach ko Rey Señor, a' smulnajil heb' mam, a' strabajo heb' mam. Ilkan heb', ay ta b'ilk'ulal, accidente. Yel mamin, xab' sq'umal, ay ilya chi ek' oyoq b'ay junjun konob', b'ay junjun nación, xol a kaq'e' mam, kolwajan yetoq heb' Dios, taynekan heb' mamin, k'am cha b'eq heb' mam, xhi a q'anej tu', a wal heb' wet tu', kaw wal tol yojtaq hin, yul hin nuq' wojtosnoq heb', kaw wal tol tayneb'il heb' wuj, hachi mam, taynekan heb' mamin Jesús, Señor Padre Dios. Axka tzet yin clase de enfermedad mam b'ay tu' mam, miman el sk'ul heb' wuxhtaq heb' wanab' mam, maktxel skamichal b'ay jun lugar tu' Padre, ay heb' lanan yoq' kanoq, skus kan mam, xhi mam, miman el sk'ul Padre Señor Jesús, hach ko Dios heb' komam, gracias Padre Dios Señor, jun b'eq chi yuj wal Dios mamin, b'ay jun oración hach mam, ka cha'on ko fuerza, b'ereq heb' a cheqb'ej. Heb' a mulnajwom mam, heb' concejal, k'al heb' ministro, masanil Padre, predicador Dios, ministro alabanza mam, heb' a konob' kayti' ofrenda Padre, txajan ek' heb' Dios yin a b'i Santo Espíritu Dios, axka jun a templo, iglesia, lan skawxi ti' mam, kolwajan mam, yin ok a b'iesalil, chun skawxi, heb' mulnajwom, lanan smulnaj mam, heb' albañil Padre Dios, kolwajan mam, ay ta b'ilk'ulal, accidente, yi' a b'i heb' mam, b'ay mulnajil ti' Dios Padre. Ay ti' Dios, k'am mam, kolwajan mam yin a b'i, tu nombre Señor Jesús, kolwajan Padre Dios, a' sjelanil heb' mam, ch'ijelal heb' mam, yin a mulnajil mam, yet chi sb'a jun mul ti', yin ayman, hach ko yajawil b'ay satkan. Gracias Santo Espíritu Padre Dios, mamin. Ka cha txajnekan ch'en radio kayti' mam. Ila jun radio ti' mam, aton ch'en apnoq watx' q'anej b'ay heb' a konob' mam. Gracias Padre. Más repuestoal ch'en kayti' mam, txajne heb' mam. Ay ta tz'atoq, hach ko yajawil. Mamin, heb' a k'ajol, a kutz'in, locutor Padre, lanan smulnaj kayti' Dios, txajnekan heb' mam, taynekan heb' mam. Yin sq'inal, yin sdía, yin smajan skawil, tayne heb' mam, a' sjelanil heb' mam, yet chi yaq' manejar jun ch'en heb' Padre. Gracias Señor Jesús, ila Dios, a unal ti' mam, ch'alel b'it, alabanza mam, watx' q'anej b'ay ko xol. Tx'oqxa swal yul yaykan aj k'u mam, k'al yek' k'u b'ay jatut. Gracias Padre, gracias Jesús, kaytu' yun mamin, ti' ko meltzoj b'ay mam, b'ay ti' ko watoq Padre, wetb'i Dios, ta ma' ok wetoq mam, hach ko yajawil, axka chi ok wanaj Padre, ch'el yin a k'ul Dios, uqub'ix junel xa mam, axka ti' Padre Santo, Señor mío y Dios mío. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en principio, ahora, siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Amén.